Wunenungkwarba-kiya nenandeyi-mulangwa yimendu-wa. Arngkawura, wunambilyuma wunenungkwarba-kiya nenilikenu-ma yimendu-wa, dingki-ma. Biya nenumangkarrija arakba mukumuku-wa. Nenangkarrekarrinuwa, akwudangwa arakba yibikiya yangkidarrba. Biya nuwilyaba nenungkwarba nakumarna ajumurra enungkwa yimba-manja akwa numarrarrika menungimenda merra. Kembirra nadinga arakba marralang-langwa dingki-manja enungkwa yimba-murra. Nandeyi-ma yimendu-wa. Biya nirringka yakina yimenda. Akwa nadirra arakba. Akwa numalarrka makina merra. Kembirra nilarrmanga yakina yimenda. Kembirra arakba-langwa ninakburra yakina yimenda akwa ninarrikena dingki-wa akwa ninurijuwa dingki-manja arakba. Kembirra nalawurradina arakba angalyu-wa. Akwa narrardijuwa wurrukwalu-wa warnungkwarba karramamurrkaji-yada. Biya namungkwadina edirra. Kembirra narrilirraka adirrungwarna angwura. Akwa narrumakumarna mababurna mardawa karrawara kajungwa kumilyarrngandini-yada makina. Biya nenikwarrkwajuwa murirrbu-ma akwa nenilyangbarranga aringka-manja bangkilyu-ma. Kembirra wurrabiyarbuwa warnungkwarba neningkajika yakina yimenda akwa nenakumarna angwuru-manja. Kembirra narrakumarna akwala angwura karrawara amureba-manja. Akwa nenalalika ambaka nadadina. Kembirra nuwilyaba nenungkwarba nirringandanga lyelyingi-ma yambi-langwiya. Akwa nabarrumina arrawa akwa namurndakumanga mulkwa-murriya akwa awa. Kembirra namalyarrngandu-manja makina mardawa wurrakina narrumamangu-ma mardirdarra mardawa yarrara-murra. Akwa narrumawiyebaja arrawa yambi-manja akwa nenadidanga yambiya amarda-murra. Karramurndakadadini-yada arrawa. Nawalyuwadu-manja kembirra narralarranga akwa nenirringandanga yakina. Adinubawiya narrirringandanga amureba kembirra eldarruwa andikiya adangkwa mamajarrbija akwa ngawa ayimbayimbarang-murriya. Kembirra nenirringandangu-mulangwa nawarrukeyina wurrababurnu-langwa akwa nayebikeyina.